आज की दो एक मिनट की खास खास बात ना हूँ आपको बतई रियो हूँ। पहला तो उना हजार भाई हुण के, दादा हुण के, जिनसे मिल्यो, नी मिल्यो, और जिनने म्हारो पिछलो जो वायरल हुई गयो थो वीडियो बैठे बैठे को, बैठा बैठा ये फालतू की बलता की लकड़ी मने उठई ली। हाँ, अन जो उनने देख्यो, अन उनी बात का समझी उनने, हजारों आदमी ने उनी बात का समझी और उना पॉइंट का भी पकड़ी उनने। नी यार, बात बहुत सही है। अब कां की बात सही है, कां का वीडियो, यो तो सब तमारे याद है। म्हारे या कई बताने की जरूरत नी है। एक बार पुनः हूँ उना हजारों भाई हुण के जो उना वीडियो का समर्थन में था, जिनने म्हार से मिलने की इच्छा जाहिर करी और जो उको देखिन खुश हुआ, उको समझा, उकसे अमल करी, म्हारे कने हजार फोन आया होगा। म्हारा कम से कम 100-200 मिलने वाला लोग हुण ने, क्योंकि यार, म्हारो फलाणो रिश्तेदार थार से मिलना चाहे, म्हारो फलाणो रिश्तेदार थार से मिलना चाहे। जब म्हारे उनी बात को एहसास हुआ यार, कि बात जो है बढ़ी गई है यार, और जब वो वीडियो वायरल हुई नी, तो हूँ झूठ नी बोलूँ है, हूँ झूठ बहुत कम बोलूँ है। म्हारे जिको देखो वो, अरे फलाना ढिमका, आप समझी रहा हो, ये बात ना मुंडा पे लानो नी चाहूँ, क्योंकि बहुत दुखद पहलू थो म्हारे लिए वो, म्हारे जीवन को जो है एक बड़ी गलती नाम है वो वीडियो, वा बात भी हूँ जानी रही है, क्योंकि म्हारे है नी, पीठ पीछे तो लोग हुण ने सबने सही कियो, पर कुछ लोग ना ने जो म्हारा आसपास का है, उनके वो म्हारे वीडियो वायरल हुणु, लोग हुण को पसंद आणु, म्हारी बात करनु सुवायो नी, तो उनने म्हा आगे थोड़ी उल्टी सीधी या ओछी लंबी बात ना भी करी। और म्हा बाबूजी के भी बहुत भड़काया, म्हा बाबूजी ने म्हारे मारियो भी सही। 2 दिन तक उनने म्हारे कमरा में से बाहर नी निकलने दियो, म्हारे रोटी नी दी। अन फिर म्हा बई धीरे से आड़ा से म्हारे रोटी दीन गई कि बेटा, अब असो मत कर जे। तो हूँ तो जस से थोड़ो सुधरी गयो है, नी तो पहला अपन ये ओडा बोडा काम ना बहुत कर लिया, पर अब भगवान राम तोबा। अब भी खेते पानी फेरी रही हूँ, आधो घंटो 1 घंटो लाइन और चलेगी। तो एक बार फिर उन हजार भाई हुण के, जो है धन्यवाद। अन खाली धन्यवाद से मतलब नी है, जो तम समझा है, जो मैं समझाया है, जो मैं समझा है, एक बार एक आदमी भी अगर वहाँ जाने से बची जाएगो कि नहीं भाई, मैं वहाँ जहाँ बहुत ज़रूरी होगा, मैं वहाँ जाऊँगा, जहाँ मेरी ज़रूरत होगी, जहाँ मुझे पहचानता है, अपना सबका मालूम है कि अपन असी जगह भी चली जावा, जहाँ न तो अपना मालूम कि यहाँ डोकरा बा गया कि डोकरी माई गई, लेकिन फिर भी अपन कई मालूम कहाँ से जाई जाए, अपनो नाम ने अपने जानू पड़े, अपन जावा भी सही। तो म्हारो तो खाली इतरो सो निवेदन है कि जहाँ अपनी ज़रूरत होए, जहाँ अपनो करीबी मामलो होए, माँ सब जाओ आओ ने सब करो भी सही, पर थोड़ो सो स्तर सुधारो, छोटो करो, ताकि आने वाला समय में, आने वाली पीढ़ी के या जिना भाई कने थोड़ी व्यवस्था कम है, उके थोड़ी कई ज़्यादा परेशानी नहीं होए। अन एक आध मिनट को एक मैं एक चुटकुलो जोड़ दूँ हूँ कि एक भैयो उका सासरे जई रह्यो थो, नवा नवी ब्याह हुई थी, तो उका सासरे जई रह्यो थो, तो उन्हें म्हारे धर लियो, म्हा सही का मतलब धर लियो साथे कि चल यार, हाँ, 1 घंटा में अभी थारी 2 बजे लाइट आई जब तक, तो मैंने कहा, "भाई चलो।" तो म्हारे थोड़ी लप देवा की आदत है, म्हारे थोड़ी लप देवा की आदत है, बात लंबी चौड़ी करवा की। उना भाई ने म्हारे रास्ता में समझी दी कि यार जो है, म्हारो मामलो नवो नवो है, म्हारा ससुरा जो है, थोड़ा म्हारे से लखपति ज़्यादा है, तो तू थोड़ी चतरा भी है, समझदार भी है, होशियार है, तो तू थोड़ी दे जे हिसाब से यार। तो मैंने क्यो, "हो भाई, हो, ठीक है।" तो रास्ते वहाँ गया हमने, चाय आय बनी, अन बेईजी साहब ने बिल्कुल बैठाया, मिलाया, सब बातचीत ने, जो है कि हम दो ही वहाँ बैठा, तो बेईजी ने अब म्हारे से बात करना चालू करियो, भाई, कई हाल चाल है, तमारे कई है, यो है, वो है, कितरा लहसुन बोया, कितरा आलू बोया। अब अपना किसान आदमी कने और कई यार, हाँ, बेईजी ठंड ने नरा आलू बाल दिया, यो कर दियो, वो कर दियो। और फिर म्हारे तो आदत पड़ी गई है लंबी लंबी देवा की, तो मैंने करी शुरू, म्हारे चैन भी नहीं पड़े। तो मैंने क्यो बेईजी यार, कई बताओ तमारे, तमारा आई तो बहुत खतरो है यार। तो क्या खतरो? अन हमारा आई कसो खतरो? तो मैंने क्यो कि हम आई रहा था रास्ता में, अने गाड़ी का आगे एकदम से कम से कम 50 फीट लंबो सांप आई गयो। अने मैंने देखियो ने गाड़ी को ब्रेक मारियो। ओ थारी, अने बेईजी बाल बाल बचिया यार, अने इतरो बड़ो मुंडो उको यार। मतलब, कई बताओ, मौत का मुंह से ही रे हम तमारा ने, असो थोड़ी है कई। बेईजी ने क्यो कि यार, बेईजी थोड़ा सोचवा लाग्या, तो वो हूँ जिका साथे गयो थो, भैयो थोड़ो सो खास्यो। तो म्हने क्यो कि हाँ, हाँ, 50 नी तो बेईजी, 40 तो होगो ज होगो। 40 फीट तो होगो ज होगो कई। बहुत बड़ो मुंडो थो यार, न मनक सरीका के गिली जाए वो कई। तो ऊ भैया ने और खास्यो, ऊ भैयो और खास्यो। तो म्हने क्यो कि अने जो 50 नी होगो बेईजी, तो 40 होगो, न 40 नी होगो, तो 30 फीट को तो थो सही यार, ऊ सांप बेईजी। हाँ, बहुत लंबा लंबा दांत था उका, न सींग भी था। अने वो भैया ने जो है और खास्यो, और खास्यो, उका असो लगे कि म्हा सुसरो कई में, हाँ, कि म्हा सुसरो कई यार, के कई केगो यार, ने इके समझी दियो थो रास्ता में म्हने कि जो है कि थोड़ी लप कम दीजे, पर यो मानी नी रियो, तो वो भैयो और खास्यो। तो म्हार से भी नी रेवा गयो, तो हूँ उबो हुई गयो कि अबे तू भले खांसी खांसी मरी जा, 30 फीट से छोटो नी करूँगा। तो असी नरी बात ना ही जाए। और सबके राम राम, श्याम श्याम, काम करता रहो, लचको भी काटनू है म्हारे, पानी भी फेरनू है। अन जय सिया राम, राम राम, राम राम।